Waama diggoona beetote oogeet Kafii Televizhiiniyade dabbechinoot, Kafii Televizhiiniyadoche gooroch qannit haaneno yecha giddeton. Haaneno yaabe Mihret Maamyegoo geddemdaane ittoshinona tookii ciiroch beddaana gallame gooroo. Haaneno waanno. Beshemmonam gallame daagge gaaco macce degiye qoccon kuphi dabbi beetotunon Kafi guude indeqeejjichino Doono Indaashaw Kabbadi gettitonem. 2011 maarenatti gurmaashinochi yoochi gallame daagge gaaco gallamitino Tophiye dambitinochi immiyaabe qaarona kottete. Saamu'eel Qocciti. Shafirocha wochon beshit guude indeqeejjechino Doono Indaashaw Kabbadi gallame daagge gaaco Tophiye showaashena'ochi qocona yiiphona isheto tunon biritone. Besheti natina'och maccon konjit gallame daagge shuunena'o shuunebeya gontijit indeqeejjechino hagooro ebi pirogiraamo kocetona waanjetinona kuphita dabbiyemo tunon malletetone. Gallame daagge gaaco besheti natina'och ibaariyona ikonomi gatte gaacena'oni moch daakkona taate woxxon echeqanna ooge hinon kechibeya gitotunon biritone. Shafirocha wochon beshit guude gennona ibaare moosheya be'ulleno Genne Maaza Haile Maariyami gallame daagge gaaco showaashena'o boono qelli daaggona boono beet kitaamite uumona iqqal macce kuxina'on degoch boono goorona giidon qobaanon gaacon boono immibeet gattone itone. Gattona besheti natina'och meeti shuunena'o gawaatiyon biriitiya be'ulleno hagooro kicoona 570 dambe maccena'on qoodiyoch yamaam shuunoch geetotunon malletetona. Ebiyo taate kaazenoche keyo hakkimi 5 miliyoonoy dambe woxxoon echiyoch hakkimmo tunono tiijitone. Xoobe qoodiyechina'o immit qoytoona xoobo gattona echeti yamoon toococh shakkiyoch kuphe digenoon yechimmo tunoon biritete. 2018, 2019 maarenatoch gallame gurmaashe xoobo hanachilla guude daqqoona qoode tonoone. Ebiyona indinde moyo biyechito 14 teppene oche. 14 teppene'o illa 2007na 2008no shuuna gaawe daachoni. No maccon ibaariyona, gurmaashon ibaariyona, wofaashon ibaariyona, no beshiixa one. Ando tunegata ebommona ibaariresh, 14 gattene'onona shuuneresh. Illa no asho, ashich asho attobi tunetoch. Illa ashona tookka yesha ina ashich shuunabe no waati kaatton andona. Gallame kaattona shuuneresh, dabbiresh. Maccon imirikke monone ibeet, dech iiqqo shappito woyena kechalene'o beetete, dame shappona wotta indene'o, midiyache moch beete, bari bare moyino woddene'one getone. Illa gijje shappona doyoch gibede busheno doyoch, doye saatoch bonosh goorona giyemmoch, andona maccon ibaariyona 14 gattene'onona shuune monone beete kaattone tabbeto. Biyaaf yaw no paarti kotite initiativeoche ooga inde shuunone yaw, ebi gurmaashe shuune mallaqache shuuno yaw gurmaasho bi daaggoche no tonaba ubbi macce kuxon ibaariyona, iqqalla asheena'och, degalla asheena'och hallebe waat shuunena'one. And wotta guude daqqona giibeeti ooga xoobone, shichi konjoma shuune beete biyaaf wotta sheqqona qihoono maanno, yamo giddetena no dubbiye daqqone biyaaf no kottato mono wotta and kaacu shuunon toocaqa besha kishona tato biti shet, decharo bituna to qodoch gamrona no maccoch gaccim ebi qalle no ashena'och gaccim shuunon desh beet gurmaashono tonaba macce kuxina'on ibaariyona macco biimon bi shashale moch we bi gawuchi beemoch kechalena'och kexo hagona iratetina'och goyo hakkanena'och gochiqqi mona 14 shuune shaahina'o beetete ba 14 shuune shaahina'ona gurmaashon ibaariqqi desh beet maccon ibaariqqi boono qello boono hakkemoch degabe no waatamo innone beeto. Guudoche kotiresh desh dubbiyoche daakkona xuggoch beddaha shuraarikke xoobo giya gaawe hinnona shuune bi gettemoch gallame qelli daagge shuune toommoch gawuchene getone. Guudoche kotire geta xuggoch beddaha konja uma bi shuuniyemmoch guudo gaawe wochon goorona beshite ibeeti shalligota ana beete. Dabbi moocho boono kocona echeti yamon tijiteta. Hagori illa gurmaashe bariyocha timona 22 dambe gurmaashon annechoche 10 percento dichani noto. 22 dambe gurmaasho hinichi ibaariyemmone ibeti kaattono beete, gaachechono no shallimona, 33 dambe gaachechino gaachemmonone ibeti moyono beete, gijjochono amomona 53 miliyone dambe wodiyemmonone ibeti yamone no yecho. Hagorichi yaw beshitona maadda timoche getoch taqabto mono beshitona yamaqqa timon desheno gallaton no guude gennona nallafe gurmaashe ibar yamon koore kexo yamon shichi kindite, no dubbiye daqqona 27 xuggo beete, 27 xuggoch wotta min kindit yamena'on sheqqona qoditonone, deshe wotta bi yamon toocho akkibeeti gurmaasho 4500, barbara maadda gennon nallafo beetona, boon daq daqqona 11573 macce kuxon ibaariyona, shalligon desh kindiqqi ibaariyona, no koore kexona ebi shuune zerfone ishet shuune ariyachino beete boshino desh kindiyona maccoch qaam shallige, shadde shuno shunona, biyans anno becha 12 maro qullu milene dambe birawochena, 15 milena, are damba birawon tato ane kechim woxxon, wodeno be shalligo ichaka gabnona no moyno bete. Yamati eto hini 2018 yochi qelli dagge shunona yeshita, 13,431 ashon kobere yesh, woxxaton koberona, woxxato immona, machen ibarito, woxxaton ibarito, nallefon ibarit kattona, ebi ashe ebi macce kuxina'on bariyona, addisona 12 kexina'on haggemmonone. 13,000 dambe ashena'ochi gidon gachona 2 miliyone dambe gijjon wodemonone bet gabon yecheton. Gattona yecheti amon tocho chakkiyoch mosho beqqim kuxina'o, ibariyona shuno qawimmotino malletetem. Kotti yeshafiroch gude ogoge abechina'on dakka, dubbiyona katame qejje abechina'o, ebommono qodiyech kuxina'o danetetem. Bi xallettinon quyo bi qellon bi qellona wochi dawiyotinon Kafi gude iwe yabo arichitam. Kafi gude Dechi dubbiyo Modiyo Gombere xuggoch 18 iwe pakejenon cechona iwe modelo tunet indeno dire shafro gawatetem. Amanuel Kinfich dakko bete. Iwe polisi donjo birane beto, ashike do bishagi gatane. Gacho bimmem xa'och bishagi gatane. Shayochna kittibatu dan bedden bushino kittibatu dan gatane polisi shoch kiddem. Kitamite xallayoch wondi gettetomon xishona, yammo kutiyani kitamito. Xishona medoch, gondecho bekkiyani kitamito. Xishona mi kechi gijjona donjona, bari ibet kitamito. Inde cufona eritiyanon kosho gachabet kitamito. Halle gatane polisi shoch kindite gada gettebeto. No gude daqqona 17 dubbiyone beto. 17oche ikko hin Dechine. Ibe af Saylem dubbiyo 17ochena modelo tune'ina, woy shaddete dubbiyo tune'ina. Agete daqqona wojjorene bete dubbiyo tune Saylem. Saylemen bach akkane wochi wochire no tochi bemo ya ana. Hanachi guttena to hach nochi gude ya management ona. Oge dokumento qanna a. Ubbe dubbiyona akka bich kichachona immi katto yechi getena. Anno bin keje dubbiyo Saylemin dabbitone. Dechi dubbiyen deqqe jechino dono Wondu Addemi eb xuggo bare bare gattena'onam shahano bi tunemmoch wochon beshitonem. Ikke komponente woy ikke moyna battonone hin xuggo modelo bi tunemmo. Goyono modelo tuno qawi. Illa mamisha fro tate gatane illa shusho bemo bi akkibeto. Mamisha fre daggoch beti hidete non tachoche teno bi gette beto. Ebich itto sho goyona tuneba iwona doyona. Wondi qoppe qoppena'on af bono ammemoch gub bono wottiyachemoch to hena'on ogichi keyo qa hebet wocho moche. Ebe besheta na tajine cinona ogato mo imirit. Dabbire no wana qabet dego gedoch qaro gehon. Tuneban hini modi ogon berdugo kilile capoche beto. Wodde ibeno wem xa'o. Wodde gubinyitoch kame bocho bi tunet kodoch anno begget shunena'on beshon gawchona, ittoshi xuggon gawe cinoch hechoch ittoshana shunem shunena'on gawchire shune bote bet wocho beshabe. Dechi dubbiye iwe bere wulleno tunet dono Alemayo Ketim eb indena'o modelo tune ibono cekkemmoch tunit moyna'ono biritonem. 94 kishoy dambo dewitete, dewine hin xuggo iwona modelo tunete geti gata. Gishe betga 4 kishoy beddi masheno. Ya modelo tuniya, modelochi masfartoch woy anoch giyachi te gettone. Ebi geto amone, shappit moyno betete, bergit wodde gallame shunena shunetina'one, gaw gaw shune shunetina'one, 18 package on cinnimmona ubba gudda no cinnetoch labbi cennit hinnone betona, tunabani gin ikkikke shappit moyna'o arocha bet moyna'on, anshayocha package ocha ikko amone, shichi qashe kexo woy qashe kexon tatona gacho. Qashe kexoche ikke sho bi kechimona, aro bi afo katinochena, bi kisho be machemmoch aco qannayo, samunon qannayo, ebi package ikkona getone. Ebi no cinnammon, ebi gawe gallame non boy beto tunemmona, gin ceno gabay moy no arocha no cinnati, no qaytochana, no met qoyto beti kattone beto getone. Moodiyo Gomberi iwe beere wulleno tunet doono Wondimu Qucciti shuunet shuunena'on daqqi daqqona kotitonem. Macho hakkim sheechi gexoon shuuniye, ginizaabe, yeche shuunoone bat bat no shuune to getone. Echichina ikke uro wee ikke maworre wee ikke abbaworro aabchi she machet sheechi gexo amo getone. Aabchene bi shuune beeto, ibeet moyone getone, shuunaano ya geto biyoona. Ya wond no getteto mon, likki oppo iiche moone. Begaata beeto simmintoona shuune ina macheet sheechi gexoon shuuno akke aalle moono, ya bi aqumo daaggito mon bi kitaamitooch beet moyoona weena qusaaqusoona shuuno akke getone. Oppo iije, maacikke keeje meetiro moon iije, echichina toommooch gaawe kuppe mixo gedde, are toommooch ambuko meen mixoon bi maatamooch showo, sharo geddichi showo wochi geddi showoon gaawchi daladdali ina mayooch bi machaayemooch sharo geddi ina aroon bi xaqqamemooch dojjitoon ebiche wotta yaammo aroogi resh arooche ke ya maayooch aacooch no aafooch kote barbare bi yoon bi beshiyaachemooch sheechi kexo macho qaaye arooche na qero gimo qaaye qero gito maach duho duhena gaawchi duppo qaaye dambeno ya boono kitaamito beet moyoona daacho beet moyoon daachi boono shuunimooch doyo immetoon ebiche sheechi kexo taqqamechi shokke taqqame arooche kechi boono mona boono kishoon saamunoona aacoona boono macheemmooch dojjaano getana bin bulla timirtoon daammi shuuna tete getone. Ebiche ya in Modiyo Gomberi xuggooch 490na awudde indeena'o beetoocheena wondi no getete araash mitte Paagejoon ceechi ina 85% edamba, deebi ina 467 indeena'o moodelo tuna tete getone. Xugge beechina'o ebi daachoon kuphi woono dabbiyeemmo tunoon tiijichim daachooch boonoshin shakkit mooyina'on biriyeetem. Aaf araash irte Paagejoon, and araash mitto tunete. Araash mitteena'on awud qooda ciinno. Ikkinnoomo ne kaana ta gille xallitinoona, ta kitaamite xallitinoona. Gille xallitino geto, ta gilloona sheechi kexoon iichiya'a. Gopho gophiya'a arooch, sharo gedda'a, share toommooch showo ceecha'a, showe toommooch wochinne sharo gedda'a. Macheemmo tuniya'a. Arooch no koten booteen ga maachiya'a, qero gedda'a. Yaammo gi keyitoche, qaariyo bi kotiyaacheemmooch, koyo bi kotiyaacheemmooch. Aro no kechemmona wotta kisho macha'a saamunoona. Boono doji dojoona mula dallaano mana hambi boono ciinete. No dallatano na dalliyaano no nami ciini nooche. Noochi dalliyaano no beeto tone kaata booye inooche ebin dallibotiye. Hin ikkoon dallachetoshin qayi gaatena'o haroona biyo waa beetone, ebin dallibotiye. Ikko wane ikko waan beshe be biyo nooche ebin wokkibotiye, ushibotiye. Ikko wane ikko waan beshe be biyo itto wokki ga itto najinne taranehe. Inooche booni doji dojoona mulemo nooche. Aba meeti na'o tone beeba, andi no shiyo tone beeba, qayareeti na'o tone beeba, no dojine boono beeba. Hinda andin batti batti hini xeeno ame shuunoonona shuuneemmo, gocheemmo, giixeemmo, ame shuunoonona shuuneere qeyeemmo, doyeemmo bi tuna gaata, wode achecho, iiwe achechone ibeeti moochitti moona. Iiwo aalle gaata, ame shuunoonona shuune beemo hakkiyaano bi tunoon, gamini gaboon, gamini doyoon iche beeti hinno beete. Ebichi hinnoona boono immi beeti doyoona, no macco doyi bi andi ebi daqqooch bi beddito tunoon, hamara boona aragaagayi be, qatsi be, wodde natoni, wodde gooroni doyo iche be yagito. Doyo bi iche daana, ebi aafi ando ebi omi daqqooch beddaanone, ebi ommo toonone. Anda duri ebi daqqooch beddaana, ebi gaawe sheechi kexooni, gaaw gaawe shuuneno, shuune bekkiyooch, no macco bi doyitooche jammarini bin bi allito beet mooni, boono doyooche tadaameto boono dojoocheen. Toocit baajeti natooch dubbiyooch meeti gattoona daacho kobariyoon Deechi dubbiye mikkere kexo ariichite. Echeet gooreno daggoocho koonjoma shuuniye moosheen obarita daabbo giibeeti tuno getete. Belaachu Belechi daakkoobete. Dubbi mikkere kexooch icheet giddoon xebbootinoona barbare shuuneena'on shuune beeto tunemmoona ebooshi daggooche ikko neexe komiteena'on kociyoona gatte shuunoon dabboona bedaawochoon himmoone. Ebiqannato toocit baajete natooch dubbiyooch beet koore ketena'och shuunoon qoppoona meetina'o macca gaachitinoon xiishim shuuneena'on boono gabaatoon Deechi dubbiye mikkere kexo ariichite. Dubbiye mikkere kexo chibari mooshe gattine neexe komite qeeceche genne Xaaytu Taddese bo biritoocha, chibari gattooch koceet koore ketena'o boonooch iccet wuroona shuune boono tocoon biriyoona ebooshi daggooche ikko doye gatto tunoon biriton. Macece doye kexo boono tamaariye moochooche, koorideroo gawcha shuuniye moochooche shuune bee mooyo beete, doye kexo gaawe mooch aalle beet mooyo beete. Korco shappi gaatena and korco bulle aacha shirte doye kexoochoona, bi doye shaahi shaahoona korco deshkindi beeto beete, ebiyo ya dubbe taate degoona, doyechi bushiisho ariyeeshi yaach ya shooye doyi boono kay gaatena, showoon mariyeemmo boono tunet qoodooch gaafche xure doyo boono doyeemmooch degaraboon dubbe taato geddi beeto beete getone. Ebi yaaw ta gatteti ikko bi tunetooch gaafcha shuune beete, and shiiche kote doyooch Shaahiyoocheena Boobi Gacci xuggooch bi daqqoon quyet Doyee shiichee kotee doyee ketone hakketo getone. Andin guttuma araa yidiyooch ቅድመ መደበኛ ማለት shiichee kotee doyoo kotemmone getone gacca. Ebiyan hakketo beete. Barbara hammimmona, maayi maanjee shafiroo beddaana nallefe na'och, shiichee kotee doyooch giiti na'och, bulle xuggoochona, bulle doyo kexoochona, maayi maanjee shafiroo giito tunoone, ebino wotta dabba kahamma ana gaddi qahe shuunon no ciinaa beshuuno beete getone. Iiwe gattoona indeena'o iiwe aado chabbono shiyemmooch meeti shuuno shuuniyon biriiti genne xaayit, kicoona iiwe shuunoona dubbiyooch kobareeti daachoo kuppho tunon tijjitona. Getone, indeena'ochi beemi wee kashee booto, aroo hakkee beete, ebichoo no ciinaa beeto beete, gaddi qahoona, indeena'o waaye ikkendiyoona kexoocha bi shiyaachemmoch, oshi jet nallefo kittibaato bi raamemmoch. Maayi shappoona bi yechaachemmoch, tateti maayo bi maayemmoch. Desh kinda no ciinaa beeto beete, desh beeti iiwe ariyechina'o immi beeti. Qocoona isportee kooree kexo geennona nallefona iibaaree mooshee kooree kexona dubbiyooch shuuneeti shuuno gaawe daacho koberiyon biriit neexe komite kiccech no waamoocho koonjo geda shuunee mooshee no toommooch dega dabbo geda shuunee gawaateemmone iton. Iiwe kooree kexona tookki no shuunemmo. And waa beeto yooyo tunetoch, goopiye biiyo hin yooyonane bo waabeet. Goopiye biiyo waabeet qoodooch, and amihoodi hi beet qoodooch, godooch oppo beega aaco kotiyaachemmoch. Kechi raggooche kechi beeti aaco kellooch bi kotiyaachemmoch oche, kechi maachi akkabaabe, kitaamite xallittinoon boono quyemmoch, gogesh ta beshiyemmo macco beddaana. Kooree kexo hammaana, desha iiwe ariyechi shuuniyaana, macco biichi qelli xallittinoon, bi kitaamite xallittinoon, bi kechi xallittinoon, gaafciqqi quyo gaawihe. Deechi dubbiye mikiree kechi inde yaa anenoneeno, Doono Tsaggaaye Makur bo qoodona dubbiye mikiree kexo waraafe taate woraabo daggi tiyaawona iinjo gimon biriiton. Ebommono bi gooron quyeta macce xoobon gedona, umiyona gallaame qejeeto bi ichemmooch gawaatiyech kuxina'ocho bedda woche ichon biriiton. Xuggooch macco beshe mooyina'oshin macco beshiibeena, gallaami qejjoona, umiye shuunoona, shuurarikkoona, irto beetaachemmochotta, koonje boochon kotiqqi, dubbiye koonje boochon bedda kaachiyoona, yaabi boone beet moo beete. Ebina googe daacheena'oshin danetone. Ikkino, umiye shuunoona, teknolojin gaache imaayetine woddiyo, daachoona danetone. Guttinoochena, gallaame qejjoona, በተለይ gaayoona yeshe beet irteena'oshin, woddoon tatet mooyina'o beetete. Keejjinoochena, desh umiyona echee beet echeena'oshi. Malligaawiya o and Shiimiya o getena, wodde gooro cooki beeto, wocho daneti kaatto beete. Aron timotun iqqina, ando haacona yeshe beet echeena'o wocho dane beet, Boba Gacci haaco, wodde uchi haaci irto beetina'ochon, irto biicha beeno hammeto, moone beeto beet. Dubbiye mikiree kexo kotit koonjon dabba gaamin daacho koberiyo hakkiyono inde yaa anenoneeno, Doono Tsaggaaye Makur biriiton. Guttu maara shimittooch shuune shuune na'o maachon mirki beeto tunon bekki beeto, taato dabboona nebi kindiqqina, no dubbiyen deqqejecho, gaamin kattoona, aho maanoon dabbiqqi, kindiqqi, irtoone leqqi, wocheyi moochena, tii beeti teppeena'oshin dufaanone. Ebin timotun iqqina, indeqejichon tookki yaabe beeti iibaariye, yaabechina'o gaawe kattoona, wocho ichemmo bedda koonjo mi boone yaabeeti mooyo beeto tun ሁኔታ waana beeto. Ebi aaf beetochen maccon gaacce mooyo woddo, koonjo miqqi wocho dane beete beeton gommoona tuneba, haacona tuneba. Gallaame wocho mi beete. Gallaame wocho ikkino Ya'oona yeshe beeton bajeton danemta oche boshe iqqina. Qaawiqqin and caraato kichiqqi yae shuuniyon. Oogeya oone shuune beeto, aron Shiimiya o Malligaawi kimone, hammi, yixe qabaloon danihe, yixe xuggoon danihe maach, bare xuggo, bare dubbiyooche bedda waa, maayi wee dambe xashina'o beetete, eboshichi yeshon bedda kuppi, hammem Ya'o wocho danete. Haacona yeshe beeto ando Boba Gacci haaco wocho danete, and xalle haacon asho daneqqi uchi beet moo beete, arocho ando jenereeteroona yesheqqi irtoo danetena, nadaajo kemereesh, gaachereesh, haacon xuyire getena, xalle haaco giddetena boone gaachem siraato beddaahena. Ebommono yeshoona, xuqxuggona beet wodde wocheena'o iche beetete beetoneta. Ebommona ikonomi gattoona gaamiye kicooche kotti sheeraal gixon wushiyooch bedda doyoona iiwoona kicoona ubbe gattoona dubbiyooch kobere beet daacho bareena'ocho shaahaniyo tun beddone itone. Iiwe shuunoona beete, doyee shuunoona beete. Ebosh toommooch ooge dabboone bi geddi beeto. Qocoona turiizimoona tuneba koree kexina'o maccon gaacce mooyina'oshin taatoona ebi taate shuunechina'o yaabiyan toommooch gawchi qoppi bi yaabeet huneeto beete. Sheeroona qejje gattoona and boommon gaawe daachoona yaabi beet huneetoone beeto. Ebin ciinnimoona sheere ogittine toommoochena taatona yaabiyon ciinnemo kitaamite ogittinoona diggittino gaminoona and gaawe bi ham beet huneetoone beeto. Beshe beshe hukkoona yeshebe cooko neexe ibiyan beet huneeto beete. Gaayona beteley no dubbiyooch beeti xuggeena'oshich and keqqooche woddon aynoon neexe inoche macco and gaawe gallaame kaattoona bi uumiye shuunon keqqano bi yaabeet huneeto beeto tunoone. Dabbimoocho beshe daacho woyemooch konje kaatto tunita maachet mooshena'och beemono doono Xaggay biriitone. No dubbiyooch doozero beete, aroon macco shuuraarikee nadaajooch tunemon macco beddaahena tookki feexiyoona degoomoona gommo kichi boone beeti konje bochooche tonoone. Hillooch and xuggoona xuggoonon daniyoona xuggoona dubbiyoonon daniyooch gilidero kemi boone beetichi kaatton konje bochotuneetena shuuraarikee shuuno shuunee beete. Aro imaach anti beete echeena'oshi beteley desh uumiye shuunoona teknolooji gaachoochena qoppecho gawchi degoome beetoni. Ebino shuuraarikee gawchi degoomena ebin gibaato giddemmon teknolooji may yeyittine wodde gibaato giddetena gaachem toommo bedda konje bochotune yaabin ogettemmone. Aroochena dabboona degoonon imiqqina beteley shuune malle halloochena gurmaasheena'oshin gawchi deggi wuxxeeto deewone beeton konje bochotuniton. 22nne kaallich Faana Laamrote duubbi Itophiyoona keejjine daqqon yechi toocit gurmaacho duubbecho Eeliyaas Gezzahany ibbee shafiro Xalle dubbiyo Odi katemoocha qeecinnoona giite. Ebi duubbecho showee daqqoona bi kooberit daachoona imiritino boono tunon kitaamete beechino gettiteete, Anteneh Fiqaadech daakko beete. Showee geeneena'ochi diiroona kottet ebi shafiroocha showee geeneena'o gurmaashe duubbecho gishecho gafooche tiimoona showee daqqoona bi kooberit daachooch boonoshich waayet emiroon biriiteete. Dabbimoocho aagete xiqqe xoobooch bi showon bi ceekkemooch boono gallaame qaatoon biriyoona ebi daachooch bi shaggemmooch dego geddit ubbe maccooch galleto gidditeete. Doono Wossanaachin idime yagoon Yeer booch imba. Bojjo oogeba gaabina. Ooge no busheenone, ooge no maneenone getone. Doono Wossanaachin ooge aaneen la no miira beeto miidiyoona ciinnaaboton on bulli qanon. Yeer booch idime yagoon imba. No busho Eeliyaas oddi jire gaminide Kafin gaawchiye shigo bi ceekkemooch biyo shigo ceekkemooch Yeer tuniba. Yeer degaani dego dekkiyaanone. Yeerine girechochin yi heeno, Yeer wotta shuunetochin yi hoone, Yeer wotta mokkorto herechetochin yi hoone. Biyo ebiyo aaf beetina'o, gubbo bi goomeena'o, niqaate hilliniyo qallaalo no kitaamitoon ceekkiyaanoone. And Eeliyaas Gezzahany hiniche biti beegaata bilaateenone, eeno beddi biyaana tuniyaan beetana. Biichi fillaagooto tunebiyaane. Doyi biye inde beetesebo tuna qa doyi biyaano boya beetene. Ay ta duubbecho tunoona eboommi mooyooch taami gaata taachi tesixo ebine ibito. Iberget doyitina'ona woddo Yaared timirte kexo geta amo geta archetina'o muuziqe kexo beete getone, ebiich doyitina'ona toobi hogeto ooge mooyone. Ebiich hammiqqinooche tesixo geto woyim bi alla addaliyo bi alla Yeeri imo geto ooge mooyo tunet qoodooch biich Yeeri immiti kille qaaro killoona duubbi killoon Yeeri biich immito hin bi immiti killoon Yeeri gubbi dammaaya. Ebi duubbi beet duubo taaddamooch gawuchiye biich doyo immemmoona, aroona wotta biich bikkeeti archemo tuniyaan beetana, hinno kitaamitoye beshiyeet alem aqqafo bedda bi archemo Yeeri bi tuniba. Ebiyoye wotta bi toobeetoche Toophiyo doommi bi tooche tiiqqi Kafi macco ibero ibero Xallo battoone, Kafi macco Geeshecho, Gawaatecho, Saayecho, Miizaan Tefer beddaa beetina'o, Teeppi beddaa beetina'on oogiya galletoon Yeeri imba. Hini beeto no beetesebo no ani qaaroona degoon miidiyoona dabbiyoon nooye besho dabbi beetina'on Yeeri boonoyich imba, galletoon. Xallee dubbee inde qeejjecho doono Attirsee Shataachew bo geddit yibbaatoona noo oogiyaa beet emiroo showee daqqoona kobereet ooge daachoo tunoona dubbee macco geeca beddim gatiyoo qocheet daachoo tunoono biriitone. Inde qeejjechino ebi showee tiqqee daachoo danemmooch ooge heenoon kaachit duubbechi dojjecho Wossanaachew Axinaafina bushoon gallaamee shuriyoona dichit shiitina'och oo- barit galletoon gidditone. Dubbiyo meetikiinoona qocee danee xaa'oo tunoon malletet inde qeejjechino diccii beet gurmaasheena'o eboommi geecim shuunooch qoodeyoona boono sho'on ceekkiyo qaawimmo tunoono shalligichitone. Dubbee taato gubbich beeyemme ubbee shaahe gawaatooch qaawimmi dego geddemmo tunoono inde qeejjechino qaaro giitone. Ebi shafirooch dubbee ogooge taate shuunechina'o, showee geeneena'ona katamee beeyechina'o daneteete. 2018 baajet natooch 2400e dambe koberena'o qoce nalle kexoona ciichoon worafe iberciin beero ariichite. Beero 2018 maare natti shuune gawaatoon qoppito tunemmona iberciin transformeeshine gattoona gawaate shuuneeno daachichino tuno malletete. Haanikkito worafe taate dane mooshe beeroone Taamiraat Hayili. Maccooch shitteti gaacoon imooch yechet yame xephoona 758 qoce nalle kexina'o neexeqqi 2424 koberena'och maacoon boono imo giddeet riportoocha malletete. Kote shuune gawaatoona ubbe hukkena'och koberoon xallaaye ogisho 94 kisho, ubbe hukkena'ona naxiye ogisho 94 kisho, yarere mooshena'och kaame yaaqqi toottiye ogisho 94.1 kisho shakkiye biyakkoona qoce iberciinni shafe shuune ariye shaddeyo gawaateyo biirete. Worafe iberciinni wulleeno genne Betelihem Daani'eel gettitoommon meeti guudena'o iberciinni transformeeshine shuuno tuneba kote shuunena'ona gallaame gawaato beemon malletoona gawaaton yamona goomimmona kindi bi bekkoon biriichi. Waammooch magi shuuno tuniyoona koonjo immi shuuno qaawummo tunoon digenitone. Shaahiyooch tekinoloji gaacho yaakketoona miixe yaallo hicce beetina'ona kuchemmi koberena'on kettiye qanna meeti irteena'ona shaahimmina'on waammooch koonjo immi biisho qaawummo tunoon biritone. Shuunena'on tatetinoona yaaboona wullittinon keyo qaawihe iti genne Betelihem guudena'o iberciinni transformeeshine yamoon tatetinoona yamoona ebommono toociyoona tateti riportoon qannayi giddiyo quyehe itone. 2019 maare natti yamoon toociyooch hakkimmi kocoon hallo gatte kuxina'ochi iiqqe uumiyoon kuphiyoona shuunena'on goorgooroona qoppo qaawummo tunoon biriichi, sheere odiitoocha beet mooshon kuphire shuunemminoone itone. Beere hille wulleeno doono Taammene Taaddes boqoodoona hukke ciinni qeejje shuunena'on wullittinoona yaabo obbi waane quyeemmo tunoona iberciinni qeejje shafiroon daachecho tuniyoona goreechi yaa'e daachittinoyich koonjo immi shuuno qaawummo tunoon digenitone. Goore 5 natti istiraateejike yamoon tatetinoona gawaato hakkiyemmooch qaawummi harchiyena'ona bare degena'o icheemmocho doono Taammen gettitone. Shuunena'on daachecho tuniyooch qoodiyech kuxina'o waanje'i shuuno qaawummo tunoon gettitino wotta beere hille wulleeno doono Belayine Arimmine. Xoobe qoodeechina'o boono immit biriyoona xooboocha gaaccim shalligena'on boono danoona beshet shuune gawaate goorooch bekkeet irtena'on tachoona gallaame daachoon koberiyooch kuphittinoona shuunemmina'o tunoon gettitete. Ciirocha beero shirte guudena'och beet kocena'ona tookki 2019 maare natti yame tommooch goge mashaame dukkeyoona injo toocite. Doye gattoona bekke beet aahena'on tachooch koonjo immi shuune bi beemon catti dubbiye qeejjo ariichite. Dubbiyooch danebe Shuchi Kuxi ikkinne daqqe doye kexo bi daqqoon quyet daakke doye kechi gofo yechet goore daggooch bi toocemo shuune beeto tuno dubbiye inde qeejjechino doono Selemoon Hayile ariichitone. Dubbiye taate dane moosho kichitaanon beeroon Kaabaat dabbemommo giddeemmine. Doye gattooch bekke beet doya dojje qiice shappena'on ceechooch koonjo ima shuune beeto tunoon catti dubbiye inde qeejjechino tunet doono Selemoon Hayili gettitone. Doyon xepheyechiyooch doye gattooch bekke beet irtooch biishe imo hakkiye iti dubbiye inde qeejjechino. Doye kexoocha bekke beet doyechina'o doye made shappoona goorooch bekke beet irtena'on daqqi daqqoona biishooch shuune beeto tunoono gettitone. Yecheti baajet nato dubbiye taato dojjechina'ochi daqqe dicooch doye kechi doya dojje qiicena'on ceechoona doye kechi block grantoona school grant baajetoon daakkoona doye gattooch meeti dego giyemmo tunoono gettitone. Yecheti baajet natooch dubbiye taato dojjechina'ochi daqqe dicooch doye kechi doya dojje qiicena'on ceechoona doye kechi block grantoona school grant baajetoon daakkoona doye gattooch meeti dego giyemmo tunoon doye koore kechi wulleeno tune doono Worqu Gabay gettitone. Shuchi Kuxi ikkinne daqqe doye kexo dubbiyooch meeti doyechina'on iibbiyo hakkimmo tunetaana doye kuxina'on daakka meeti doya dojje qiicena'on shappo bekke beeto tunoon gettiti wulleeno, ebi irtoon biishoochi gogoona shuune beeto tunoono daakkoona gettitone. Doyechina'on doye kuxooch yagiyoona doye kexina'on mashaamitoona macacikkito tuno qaawimmo tunoon gettiti Shuchi Kuxi ikkinne daqqe doye kechi wulleeno doono Habtaamu Taakkeli maccon iibaariyoona yixiye doye kuxina'on qamini goore daggooch gofiyoona 2019 maare natti doye goorooch gaaco boono immemmoch tuniye shuuno koonjo ima shuune beeto tunoon malletetone. Ebiya aaf maccon iibaariyoona 160,000 biroon kicoona awudde doye kuxina'on gofe beetina'o tunoon gettiti doye koore kechi wulleeno, dubbiye qeejjo 3 miliyoone dambe baajetoon yeshoona uuche daqqoon quyeti doye kuxina'on gofi beetina'o tunoono gettitone. Doono Habtaamu Taakkeli ebi doye kuxoon dicoochi meeti shuunena'o shuune beetina'o tunoono xiishitone. Gatte dicoon xiishiyooch boono qoodoon kechiti kuxina'on gallateti wulleeno, waammooch ebin kuphi dabbiyooch gogoona shuuno qaawihe itone. Doyo qoodiyech kuxina'ochi degoona iibaariyoonon qaawihe iti dubbiye inde qeejjechino doono Selemoon Hayili gatte daachittin xiishiyooch qoodech kuxina'o dega dabboon boono geddemmocho shalligichitone. Oogeet no ade dabbechinoot goorooch no qanne taane noottish dabbiti no shaahete haane no yaababe Mihiret Maam yego geddetechit no ade qanneno dabbemnoone, gallaame gooro.